Awˬ ha teˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ shiˍ leh hpaw-e ve, Luˇhtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ ka naˉ eh te te leh ngaˇ. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ te hpanˍ taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ nu ve chaw ceuˬ hk'a shuˍ shuˍ laiˉ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ leh, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw maꞈ bawˆ tcuh leh, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Eˇliˆmaˍlehˆ ve yehˬ k'a lehˬ, a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ miˇ ma Nawˇmiˆ leh awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ca hpaw chehˇ k'ai ve yoˬ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ leh, teˇ chi hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ, Nawˇmiˆ ve awˬ hpawˇ Eˇliˆmaˍlehˆ suh-e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ leh, maˇ maw maw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh-e ve yoˬ. Hk'e te leh, Nawˇmiˆ leh yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ ceh chehˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ ha nyiˇ, Nawˇmiˆ leh Luˇhtaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ-e ve, Luˇhtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ ka naˉ eh hkawꞈ te leh nyiˇ chi nyiˇ hk'a gaˬ. Awˬ e hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma oˇ ve lehˬ, Nawˇmiˆ meh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ lehˬ, Luˇhtaˆ leh Awˉraˍpaˆ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la leh, Nawˇmiˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ-e tuˬ dawˇ cheˆ leh, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ geh teˇ geh k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh ca k'awꞈ chehˇ taˍ-oꞈ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ geh laˬ ve le. Nawˬ huiˉ maˬ k'awꞈ heuˆ tuˬ ngaˬ yaˇ k'awꞈ cawˬ la maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ, tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˉraˍpaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pi ma htaꞈ boˆ nu taˉ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Luˇhtaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pi ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ nawˬ geh k'ai tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le ngaˬ nawˬ geh k'ai leh, nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la leh, nawˬ ve G'uiˬsha htawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ la tuˬ yoˬ, tehꞈ awˬ pi ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Luˇhtaˆ lehˬ Nawˇmiˆ geh teˇ geh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ.